Jisu Khrista, uko mete rha gelzaro, keno be se no, kemelemiako mete kelo süwe, süsa, u züniko tosoyo hilo, puoto hihi khalaba pie kesü la, uko tho meza, u kepfü meza we. U züniko tosoyo ze kesü ki, uko u thele kezü rüzü shiri, süsa, uko medua kezü puo züsa, gift kevi seseko pese no puoko pie kezü tosoyo te. Mhatu keviko kengube ma no puoko ze hi kezü tosoyo. Süsa u thuo mu puo vo puoko ze kese no, puoko ke u kho kezüko eka kezü. Thazü to puo gio süko si le zo mo no vo tho. I tsütor züsa, uko mhai thu sheswe, mhai rhü sheswe. Mu u züniko tosoyo hiko hi, u thuo u kiko doro, program hiko hi zü shiri. Rhü kezü rhü shie tho no, u no swe no puoto süko sü mvua. U züniko tosoyo hilo, i tsaru, u züniko la no, mha kevi kekoi pepuo sün, i puo kezü ki topic khabe se pie kesü ro, puo lo la le no, u züniko dio thu sü mo sü ba shi. Sürü süno pese kepuo de zü no program ro joye khashüte. Isaia thothe 32, khuso 12. Ketholeshü hilo phu kevo ro, uko bu u krüniko ze no u no ba chokha. U kemenuo be u kül kezü, kemesa ro no u kül kezü. Mi züni ze no u kül kezü süse, puo sacred calling. Puo kemesa puo ro no u kül kezü. Tsaru süki süno pese no kepuo sün mu hihi züsa, u züniko mete pese no u züniko puo mekotatuo. Isaia leshü hiki hi phu kesü ro, thothe 32 khuso 12 ngi ngol kezü. U keviko la no, khube puo zie keviko la no, niko bibe niko melo, niko khovü zo no kashü di, zü no Isaia pese no puo sü. Puo vo u ze niko ze kemedi no, mha puo vo keta mhodzü, puo background, Isaia hi dio kethu to puo ki no puo sü süu. Mu dio kemha puo themako dio kemha kea puo ki puo de sü. Mu puo kehoto ki Judamiako dio rhi puo ki ba sü kezü süno, kezü thor no pese no kepuo sün ba. Puo mhoro thope kema Jerusalem pfüko mu bu menuolie nu kecü, khuso 9 ro no 15 tsü ki zü no thope kema, sürü no khi se pa no, tsaru u gimi joyie süsü pese no kepuo ba. Hihie pese no, tenomia buko, Jerusalem tenomia buko zü no puo sü. Rei puoco ketho toro phu la vo züsa, hihie pese tenomia buko le bu ki puo mo. I pese no, seyie mete ki puo kezü, Judamia seyieko sü no pepuo kesü. Mu Juda hihi ta züsa, thazü uko Israelmia country hihi züsa, keze puo thu no ba sü thaphi, tenü puko kedi süse probe kena thu ta, mu esocoko, süko se Northern Kingdom, süko züsa pese no Israel zü no puo ta. Mu keno ke mekhocho, süna se tribe kena, Benjamin seyie mu Juda seyie, süna pese no Juda sü zü no ku. Süla i Judako zü kesü ki tribe 10, süko se esocoko sü meno ke ekhocho. Juda mu Benjamin seyieko, süko sü ki puo mekhoa kezü, süki sü no ngo. Mu Isaia-e puko themamia puo. Mu kedi kezha pese kena thu keta sa no puoe dzü hihi puo kezü süsü ngo. Mu hitoro puko kedi süse ekhocho kedi süsü züsa Jerusalem hi pese no puko capital thu. Mu pukoe süto ki sü Isaia-e puo kesü ro, u makoe ho pese no elpsü no ba kezü süsü ngo shie. Puko nuniko hie vi süzü kezü ngo sü, puko lükoe fertile, rasa no mha kekho puo tei sü zo shierei, pal kevi to puo ki ba, süsa teno numiako shie, tepumiako shie, u mhoro kemha no u kemenubü kekhoko, puo tejoko le mo, le meso sü mo no, mpho mo bu no, u ramia dzü ro, mpho mo bu no, kho ba kezü to puo ki. Puoe se no, complacent womenko, ko khe bu no ba kezüko, zü no Isaia dzü süsü, puoe se no teno puko address thu kesü süsü ngo. I puo kesü kemha no, hi züsa pese no, teno puko, mia puo kena, keda ke, süko sü ki puo more, puoe se no Judamiako mete ki puo kezü sürü sü no ngo ho. Beat your breast, nie merü ketoulie, dzü hihi züsa, thazü Israelmiako. Judamiko hie, puoko lo sü, puoko lo keme, puoko lo mezhie, puoko ka zü sa, ka be se no, puo, o bi be se o kho vü zo no, o lo kesü za shie. O mhodzü mekru zo shivi, o bi be se o kho vü zo no, puoko ka kezü hi hie, medua kezü puo, puoko tradition puo shie. Süla niko bi be se no, niko melo vü zo no, niko kho vü zo le. Kezü puo cü, niko lo ketho toro no, ka zo no, niko, o Kemenü be ki shie se de, kezü no, puo kezü süsü ngo. Süsa, puoe ka kezü zo shivi, puoko bu no, o kemeri du keta la no ka de, zo no Isaia puo mo. Isu zo shivi, o kemeri ba kezü la, puoko nuniko la no, vi sü kezüko la no, ka se de, zo no sü no puo se. Habo kevi se bo o bi ba no medua zü sa ukoe ka zü. Isu shivi Isaia puo kezü, mha medua zü ro no, niko nuniko sü keta la no ka de, zo no puo mo. I puokoe vi sü zü, süla vi ketha hiko bu kata mo ketuo la ka de, cie ka kezü zo shivi, puo cü keki zü ro no, Isaia pesü no, uko ki puo kesü, ngo sü, mu ketholesü ro, for the pleasant fields, for the fruitful vine. Lie keviko la, mu puo yie kevi khube la, cie. Uko nuniko, uko suoyieko, uko tethuko, süko sie, süko se rasa no, vi sü kezü hiko la no, khonha bo, keka ze kese la mo ketuo la, khonha bo, Jisu, u Kemenü be copi, puo judgment, süsü bo, uko zho vota mo ketuo la, niko ka zo no, kechothu de, u Kemenü be ki shie zo de, no, Isaia pesü no, puo kesü, süsü ngo. Tha u züniko tosoyo, mha keviko pe se hone o pi no, o mhoro no, meza ha ze zo no, puo kezü ki, puo lo la le no, Kemenü be dipuo la no, u züniko dipuo thutuo le no, u züniko ku le. Kemesa ro no, puoko responsibility, puoko bu dio kemha no mezüni puo thu sü mo süsü kezü, puo kesü, sürüsü no, puoe se no tsaru, puoe vo u züniko tosoyo, hi hi ze no kekhe no, tsaru kepuo sü n ba, i puo coyie pengu ki no, puoe se kepuo sü do. Coyie puo zü sa, the fruitful vine, your children are your legacy. Puo yie kevi khube hiko hie, uko nuniko puo keba, tha mi züniko, niko nuniko ki puo ba the fruitful vine hi hi zü sa. Mu niko nuniko, u nuniko hiko hie, u sa deu zo, hiko hie khonha puo vi doi n za ku sü do. Khonha puo sü zo shivi, süko se n za ku sü do. Süla puokoe niko legacyko ho, no, puoe se süki sü no kepuo sü n ba. Ketholesü ro phu vo kezü ki vine, khube bo hi hi be sü no, mha ze kemedi no, mha kekiki kezü ze kemedi no, puo kesü süsü ngo. Mu hiko hie pe vo kesü ro no puo mo, i kevi n ba ro no puoe sü no puo sü, khube puo shie wu pa kezü, puo bo vi pete ke no, etsü no, pa kezü, süko sü puoe vo no, vi kehie kezüko, u nuni sü kezüko, vi kezüko, progress thu kezüko, success, vi mama sü kezüko ze kemedi no Bible-e pe vo puo kezü süsü ngo we. Chieliko 128 khuso 3 tsü kezü phu vo zü sa, n nuonuoko sü olive bo, lhou par kezüko n mizü khe mhu hupfü ba, cie. Ketholesü kewe ro Chieliko zo shivi puo kesü süsü ngo. Uko nuniko hiko hie vi sü kezüko, tha sü kezü hiko hie, u khe u mho pfhübu no sü kezü hiko hie, hiko hie, puo bo keviko, olive bo, cie, keviko, ho sü kezüko sü no pe puo sü. Dipuo la no süsü puo vie zü zü sa, u Kemenü be u nuni puo methe meho kesü puo bo kata lo nu no puo methe meho sü mo. Puo bo mha kesü thuketuo la puo methe meho sü mo. Puo bo puo tsa pa keho la no, puo shie wu ru keho la no puo design thu sü mo. I hiko hie puo design thu kesü, puo bo no khonha puo sü mama ketuo la puo design thu sü. Puo bo mha kevi thu be sü no, mi khruohi sü ketuo la, society ro tema kevi puo thu sü ketuo la, u Kemenü be puo design thu sü. Mu, uko nuniko hiko hie, uko legacy shie. Hiko hie, uko thadio kemha no uko metha sü shi, thadio kemha no uko ki puo shi, puoe khonha puo sü no sü u ba mo keta sa, uko deko puoe sü no mi meka la sü do meshie. Uko rhei süsü tha be sü no puoko mi meka sü do lu ba. Mu u Kemenü be süsü la no, niko nuniko hiko hie khube puo yie keviko ho sü no pe puo sü shie. Süsü la tha, u khuniko, u züniko, uko responsibility, u Kemenü be kha be sü no uko pi kesü. Uko nuniko chotha pese kevi ro südo le no tehie thu phreya. Uko nuko bo sümi doro taketuo la tehie thua. Thatsünumiko psychology phu kezü. Thatsünumiko hi question ketso süya shie puokoe. Question ketso süya, süla puoko ketso kea ki puoe sü no puoko metha keshü, dzütho tor no puoe se puoko ki puo keshü süse puoko metha kemvitho. Rei uko pithimiako mu uko puo zeniko hoki bo, u nuniko ha ketso süzü sa u lo da no, kepha kerei zü no puoko kethuo no, pe puoko ki puo kezü ki kemeda bo pese puoko kethuo no puoko bzü mo ketuo leya kezhü la. Puoko bu no mha ketso keshü ki dzütho pe puoko ki puo mo keta la puoko chotha kekia shi kezhü. Thatsünumi psychology süsü puo kezhü shie. Puoe ketso kemo bo ki puoe se puo ki puo zo shiri so puo lo le lho zhie. Puo metha tha zo so puo lo le lho. Rei puoe ketso ba kezhü, sienzo no ketso ba keta la süto ki se pe puo metha sü mo sü shie. Süla uko koniko, uko responsibility hi el ho mecie, rest se zotuo, u nuni puo chotha pese no, kevi thutuo lu kezhü, mama sütuo lu kezhü, süse el mo zo kezhü, uko mete shia mu tha u züniko zo kezhü, hako tepumiako, niko puoe, niko mezhie, süko mete shie tsol no puoe se, niko ki puo ndu, niko tezü la mo. Rei khe, u kemenube hi de responsibility, mhatho hi de pese no, uko pi pe ma kezhü, uko tha di ro ba no, uko nuniko metha he. Ukoe thu la kemo bo pese puoko chotha zü bo thu sa se kekite. Rei i thu ga kemha no, noe thu zü no thu le kezhü süsü pese no, u nuniko metha kel puoe se metha kemvitho. Süla uko thu la mo mo, i thu tso la mo rei no sü le, i sü vo mo, no vo mo zo, kepfhü kiro zo shiri no, i vo tso la mo de, no vo le kezhü pese no, metha no ukoe ra sü mo na zü sa. Süsü tsoa mota kezhü u the u shie mo sü ba. U mami puo, nurse thua no, puoe vo no vo pastor ki puo no. I nurse thu vo, kethumiko teke se vo, i sü shivi tha, a nuniko pal keta sa, a nuko zel keta sa, i a mhatho süko sü mete khaide, no puo pastor ki puo no vo, jo zü be no, puo businessko thu la mote, puo kaza ngo la mote, puo patientko phu no, puoe kaza petuo kezhüko, süko sü tse thu la mo keta la, i vo a nuko ze no süko sü mete, mhacho mhayoko mete khaide kezhü keler no pe vo pastor ki puo. I pastor di o pese no puo ki puo se. No sü no le hede, süzü meho. Rei n patient kedi keso sü ho, sü no pe puo sü mezhie. Noe nurse thu keta ki n patientkoe kethumiko, u phio bi vi mo ketako, patient süko sü teki vo. Rei kemenube tse patient keki bo pese no, kethumi bo pese, n pi la keshü, thu kesorho la mo sü kezhü, mhatho bo be n pi keshü süse, n nuko chotha kezhü de. N nuniko ye khona bo sü surgeon thutuo, engineer thutuo, doctor thutuo, n nuko hie khona bo sü no sü kepfhü ro pastor thutuo lu ba. Süla noe n mhatho mete sacrifice thu de khaide. N nu teki kezhüko la no, n business choko, n mhatho yoko khaide kezhü pese no, n excuse thuta hie de. Rei kemenube responsibility n pi keshü hie, n nuko future la no ho, zü no pese no pastor-e u ma so no sü metha sü shie. Dzü hi le keshü ki, uko puo niko kepuo zo shivi. U puoe u mezhie u mhathoko peke puo no, u excuseko la no lu no, u nuko chotha mota, u nuniko ze vo mota, thusü mo keta sa, uko zo shivi tha, nurse vi hi kemha no, uko excuse puo kezhü le pu zote. Mu süse kemenube mhodzü ro tsoa mo keta, süsi ngo we. Number 2 ro pese kepuo sü kenjü sa. Why we must weep? Dio la no uko ka mo sü de, u züniko, dio la no ka sü mo sü bae. Ka kezhü hi hie, u bi pese u kho vü zo no, ka pese no u lo ketho to thu no ka sü mo sü, zo no puo sü, mu dipuo la no sü mo süe, Isaia toro, puoko seyie zü sa. Their children were in spiritual danger. Puoko nunikoe rüpfü ki la cho meto mota zhü te shie. Eli eli no kemenube kekhro no edi edi ta zhü te shie. Kemete mama ta zhü te shie. Puoko moral, puoko keho zhoro phu keshü ki kete za tho ta no. Puokoe via chokha, mhania chokha, kokhevü ba chokha, puokoe kemenube kekhro ze kemete mama ta zhü kezhü sürü sü no. Niko tha hikoe la no ka sü mo sü de ho zü no, Isaia pepuo sü. Uko u lo ketho pese no ka sü de zü no kemenube uko ko ba. Mu ka kezhü hi hie, n nu ka ta zhü ro no, sa ta zhü ro no ka de zü no puo mo ho. Rei n nuko tha via, n nuko tha ko kelu no, o mhathoro success ta lu no, o no bata hide, n pho mo bo no bata hide. Rei hieko hie khona bo keka ze kese tatuo. Puo chotha mo züsa, puoko metha sü mo züsa, puoko la ka zo no, puoko la kecho thu sü mo züsa, khona bo hieko hie keka ze kese tatuo shie. Isaia-e sürü sü no puoe sü no, Judamiako ki puo kese süsü ngo we. Süla ke, uko mia khu ni thu kea ko. Dipuo la no ka mo sü e. Uko nuniko tha o biro ba kezüko, uko nuniko khoshü kezüko. Hieko hie khona bo phi keka ze kese ta ishie mo. Ukoe puoko chotha mo züsa. Kemenube Khrista kekha puoe se puoko meloro sü mo ta züsa, puokoe phi tenu keka ze kese tatuo. Mu tenu phi kemezhie kezü ze kese tatuo, ze kese ta ketuo la no. Uko bo süko la no ka sü de zo no, puoe sü no. Isaia tha uko ki puo sü, Jeremia lisu ro puo sü de, Jeremia thuthe 31, khoso 13 ro ngo kezü. Ai uko thekrü pie kenei chüwatuo. Sidi uko nu thu peluo, tsiu nousuo sounu kenei khashütuo. Jeremia sü no pie uko ki puo sü. Tha ka kesü hieko hie, rüpu ka tatuo kezü bo, kela sü do shie. O mhodzü meku zo no, o lo mezhie ketho thu no, puo metha kese puo ki puo kese süse. Puo future bzü kedi la be keka choro vo kezü bo puoe, kemenube ki la cho sü vi kezü. Tha uko bo ka sü no shie, kekila mo puo tela ro, o kemenube. O keka süsü puoe sü no, uko keno thu la sü tuo shie. Kemenube dze sü no puoe sü no, uko ki puo ba. Ie lisu bo phrü ga gei, tede bo shie. Teenage puo. Chie 18, 19 kho ke, zagi keba bo. De sü no puo kezü süsü ngo. Puo ze khona bo puo nu mobile check thua shie. Puo nu mobile check thu vo no, puo nu mobile ro message kesü keko ta kezü ngo shie. Marhi kesüko keko puo nu mobile ro ba keta süsü ngo shie. Süla puo ze dio kemha de, süsü la no li no puo loe da no puo nu kethu mo. Süsü la no li no puo nu ze kiyi no mobile we n pi kha te, mobile recharge thu te zo no puo kethu mo. Rei puoe di puo thue, o ze sübü se, puo nu ze kezü sa no. Khitol no vo puo nu la no kecho thu sede de shie. Tha Isaia-e uko bo ka sü de. Niko bibe niko khovü no ka sü de ze gei vo puo cho süsü puo ho. Puoe khona bo phi kemezhie kezü ze kese ta de, keka ze kese ta de. Süla no tha n nu via kezü gei, n nu kho khe lu kezü gei, no süki sü n nu la ka sü de. Isaia-e tha sü puoe sü no, o zuniko mete ki zo shie puo we, uko zuniko, mia pu niko, o puo niko zotho, i o zuniko. Kita talita, o nuko talita no kelo vo kezü gei somi ketso ra e. O ze ketso ra zü. O ze ba mo ta zü sa meko te no kita la vo ta sü do o nuniko luki ki la ga o thuo choro vo kha ta zü. Kilo tali le no le o ze ba mo ta zü sa o thuo zi bore la vo ta sü. O zuniko ketso, o zeniko ketso kera tho tu. O zeniko mhacho kiro ba zü sa leme. Mu süla o zuniko mha bo mu o mezhieko pevo o zuniko ki puo ra. Mha bo o keno mo ngo mu pevo o zeko ki puo ra. Kekoro phu kesü ki o zeko hie puo tejo keko ba kezü süsü ngo we. Süla o nuniko la no, o nunikoe o meria kezü la, o nunikoe o va esa kezü la, o ketsoa kezü la, ukoe uko responsibility sü shi no tha o nuni hiko la no shiri ka sü mo sü de kezü Isaia lisu no pie uko ki pu kesü. Puoe se tha uko fellowship ro ngu hiki o vi sümi. O zuniko kezü mete chie we. Number 0, puoe se kepuo sü ketuo zü sa, the modern vines are under attack. Uko nuniko, tsüto ki hi, hoshü kezüko hie, under attack. Puokoe, puo rhi kekiki kezü ro no, vo no vo, puoko ze terei thua kezü süsü ngoa. Mu süko sü, uko ba hoi town ro ba kezümiko, süko sü ngo meko sü ba. Kita phere tali thu ba zü sa, lisu kiro vo zü sa, uko zü mi ze kemeza keta ki zo shi vi. Kita kelo ba kezü ki zo shi vi. Uko mia rhi mia yoko puoe se o the o zho kemha no medu kezü. Mobile ro, internet ro, computer roko la le de. Social media roko la le zü sa, o nuniko, uko shia kemo keko zo shi vi puoko shie no, thua keta süsü ngo. Mu uko puo choko shie no puoe se puoko chotha do lu zü sa süsü tso mo de thu tso lo ho. Puoko kesie de sie lo ho de, puoko kekho de kho lo ho de. Süla kesiamia puo kezü thazü Babilon ro ba kezü gei. Babilon ro Judamiako hie vo no vo puoko ngumvümia dzü thu no chie 70 sü kezü gei. Puoko nunikoe, puoko the puoko culture. Babilonmia cultureko. Puo rhi keki kezü ro no puoko ze keterei thu no ho sü kezü kemha no, uko zuniko zo shiri tha Babilon no, uko nuniko tekie pe sü kezü kemha kezü ze keto a shi, süno pe puo sü. Mu hi yele kesü ki ketho phothon. Mu uko ba ho zo shiri town ro kebako. Culture kekiki kezüko vo no vo, uko ze keseya kezü. Mobile roko le zo shiri sü kemha. Fashion kemha no, mobile zo shiri puo se no nha tsü tsü kha nu kero, se de a keta. U mhathoko la no mobile se mo sü keta. Uko fashion lu no, uko khiniko zo shiri dua cho kha, thube se pi mo sü kezü. U pithako, u rhiko, puo rhi dono li, thube no ba kezü hiko hi mete zo shiri, tha vi sü kezü no kepuo a meho. I uko ni zho mo na no, mi kekemi zho bo te puo be se no thudo lu kezü, elme kho no, uko ngoa kezü uko nuniko hi sü kemha kezü bor no ho sü kezü süsü ngoa. Mu hi ye pe vo Babilon no ba kezü ki mi dzü thu no u nuniko tekie sü kezü kemha no uko zo shiri tha hiko hi dzü thu no puoko tekie pe sü shi. Süla uko responsibility uko ni thu kezü hi ela mo keta. Tha dzü ki no zo shiri tsü do ela vo no vo ela mo keta süsü ngo we. Screens replacing conversation. Kitakelo no le kere thu kezü hi hie. Bzü kedi be sü no, o thuo mobile screen ro sede. Vo no vo mithor no, kemeza ba no, kerethu kezü gi, o thuo mobile ro no, o screen ro no, mi ze kerethu a kezü, o mobile ko bzü a kezü süko se. O kuni mu, o nuni kerethu kezüko mete replace thuete, zü no sü no, keshimia pu ba. Uko culture hi zo shiri, o rhi, o zho hiko hi zo shiri, o kuni zho di bo sü, süsü mota no, uko identity e culture kekiki kezüko pevo no, uko the, uko ku zho süsü replace thua zü de shie. Süsa, ketho zo shiri, o kuniko kenu, züzü puo to mo shie, kezüko zo shiri pe vo no, tsü zü sa, süko sü mete zo shiri, pithimi the pu keta bo sü ro, it's a myth. Pithimi the pu keta bo sü ro, shie ketho zo shiri puo se, ketho kemo kemha kezü, uko tha puo to sü kemha kezü bor no, o nuniko tekie sa kezü ngo ba we. Mobile roko hi zo shiri le zü sa, di uko nuniko hi la no zo shiri, puo kevi ba zo tho, i uko Nagami society la no zo kezü, social media mu mobile roko hi no uko nuniko keko bzü mesua kezü, süsü ngo ba. Kitakelo phu la vo zü sa, o nuniko sümi mobile se keko tho thuae, o puoko zü se mo, o zeko zü se ba. Mu hi la no, o nuko zo shiri, o ze o khal kezü la, o ngomezhie kezü la, o puo ki puo kempro, vo kempro mete zo shiri, o ze ni ki la voa. Mu o ze nikoe, o no sa no, o se lor zie, puoe se no la o pi la sü. O khal kezü ro no, o thu mesü la kezü süsü ngo ba de we. Süla ke, uko hiko hi menu se mo sü kezü, mu uko town ro keba miko menu se mo zü sa. Uko nuniko o zi bor no ki khakha no, duo thua sü uko sü shia mo de. Kitakelo ko sü ro sü mu mhatu no, lisu ki ro vo da. La vo zü sa, tuition, training ko, coach, puo rhi keki kezüko thu tha no, o mobile ko bzü tha no, mhatu kezü to ro phi, mhatu ro zie la ka, kera kenu thu no, mhatu no, honu hoi ngo me no, o the mhatu no, o zi bor la vo da. Ko se puo sa na sü la mu, kemhato sü no, o nuniko ze kere thu kevi to mete, bzü kedi be vo, o the o mobile ko, o computer ko ta keta süsü ngo de, mu hiko hie, thasa i a nu zo shiri dio kemha de sü, i uko tsü to ro, uko ni ze no kerethu kezü, upuo u ze thu ki ba no, u ki puo kezü puo to sü se, thu re thoe ngo re thoa kezü puo to sü ro sü ba. Thazü i apuo a zeko ze no, apuo ga zeko mhashie mo, i hako kemeza no, kiko thu no sü kezü, kiko mo, i sü shiri hako la zü sa, dutsa khu no ho sü kezü la, mi pengou sü ro bo ma kezü, it's a big family sü se, kiko kezho de hako la zü sa. Süla apuoe, kemetha no mhatu do, mi puo bu mhatu ra ho, mi puo bu mhatu no, tali keta ai khel no, kemetha no tu do zü no, ako, thu kevi mete ro, eve vu bo la do zü mo zü sa, kemetha no mhatu a, mu puoe pu kezü, kemetha no mhatu zü sa, o keno, o no kemo e kerethu la, ho ne metha metha la mhatu ke a ki no, mha be ho ne ki puo do, süsa pi no, wa cho keko cho shie, kedo bo cho shie, mete keza tu la. Süla kemetha no tu mo sü kezü be sü no, u ki puo no, tali ta zo shiri mha ketu to la zü sa, ekrei ta la vo no, na, mo zü sa, a khie ra do, i nu la zü sa, a khie ra do kezü la sü no, ekrei no sü no, tali ta he ta vo no vo, kemetha mhatu kezü süsü thu a. Apuoko mhashie mo, i sü shiri a the süsü, thaka kezü bo so, i tha to ro phu kezü sa, uko kemetha no ba no, mha ketu, hihi zo shiri, ngo re thoa keta la, a the sü be sü no, keme pe kepuo a kezü zo ho. Hiko hi, phu kezü ro, uko nuniko hi tha under attack. Puorhi kekei kezü no, uko attack thua. Homosexual deko hi zo shiri phu vo sa le ndu kezü, puo phra ndu kezü na. Tenomia, tenomia keze, kekha keze kezü, tepumi, tepumi kekha keze kezü. Mo zo shiri khonu kekei bo zo shi ze no, kiyo thu ta zo o kha mo kezü na. Khonu bo ze no, kerei kese kerei lo zo shiri kha mo kezü, kijü yo roko phu vo sü sa, puorhi kekei kezü süko sü uko society ro vo ze. Mu iko kehiroko study thu kesü, pheroko kinu zo shiri tha keshimia puo kezü. Hiko hi, mi kekimi yo mo de, uko Nagamia do thua de, uko Nagamia dor zo shiri ba ne, uko seyie dor zo shiri ba keta. Tepumi ne tenomi thu na no puo the puo kedi pese tenomi thua. Tenomi tepumi thu keta la puo the puo kerei moto no tepumi thu keta. Tenomi, tenomi keze keho, tepumi, tepumi keze keho, tsü süko sü openly zo no, miki pu zo no, süko sü uko doro ngoa mo. Rei phu vo kesü ro, survey thua kezüko puo kezü, uko Nagami doro zo shiri culture hiko hi, uko doro ba keta süko sü ngo sü. Mu Catholic sü ro phu vo kezü hiko hie vo no vo, Catholic sü ze keta tua kezü süsü ngoa. Rei uko e ngo thaphi, tenue hiko hie, a puo to sü meciro, sü ro la vo khata tate. Hiko yo puo to sü meciro, a kijü ro yo de ro sa terhang lo ho de ro kezü sü ro phia tate. Vi mo, puo to mo kezü ro dzütho no thal kezü gei. Tha hiko hi bo no, uko puo ketho süsü kedi be no, ha mo ro sü ro le la kevi, el mekho no ngo ta vi. Süla u kuniko khe, u nuniko ki zo shiri be nu no. Chotha be se no, tha u no no puoko ze celebrate thu no. Mha be u pisa kezü la puoko ngo u no no ba keta o gei, puo ketho puo tsü ro la le no. Puo yo dio kemha ba sü. Puoe social media ro puo yo dio kemha ba shi. Puo mobile thua kezü gei dio applicationko seya shi. Puo website ro vo kezü geiko puo dioko seya sü kezüko mekhe no, chie ki thu no, hone ho guide thu mo zü sa, süko sü, tsü, puorhi kekei kezü culture hiko, uko yo, uko doro voketa la. Metha re se kezü tehou puo kese kemha no, Babylon ro no, u nou metha be se kezü kemha, uko zo shiri, tha puo kere süko sü, ze kese keba. Keshimia puo kezü. Isaia hi thato ro no, uko ze no hua zo puo thu zü sa. Puo uko bo kale zo no puo kesü hie, n nou ze kerthu mo keta la kade. N nou buko, n nouko, tethe tekhro süko se vo no vo mobile ro, uko likesko, commentsko khasü, tsüko thuana. Puo likes di de puo ngo sü, sü ro sü no, puo mhü puo thuata me be dio shi. Puo süko sü, cho no, hua de me dio be sü kezü, hiko hi la mo no ka sü de. Mu puo Jisu Khrista kekha ze kemete ta zhü kezhü la, hiko la no ka de zhü no, Isaia tha uko kehoto ro ba zhü puo thu zhü sa, sü no puo do thonyi, zhü no, keshimia, kemedi be se no, sü no puo keba, süsü ngo. John Wesley mu Charles Wesley. Hina hi, theology ki la chüshie, uko hymnsko, dzülkevi tsali daruko phu vo zhü sa, puo na tsali keko ta no, süsü ngo ho. Puo ze na, puo na nou 19 ho shie. Puo na nou 19 ho kezhü ro, puo na nou mia teki süko se, u na tsu ro no infant, na tsu no sa de. Mu puo na nou 19 meho be sü no sü no, uko tsü do to ro puo thu zhü sa süsü, u ngo se de na, mi puoe sü de thu lo to sü ho thonyi kezhü le, i puoko zhü sa, 1703, süto kiko de, tsü sa 2025 ro vo de, i süko se 1703 kiko. Mu puo na nu sü de ho kezhü to ro. Süto ki sü terei kethu, terei kijü rei ke, kiki kezhü puoko kehoto ro süko sü ze kese vo shie. Mu puo ze Susanna Wesley. Hi hi zhü sa. Puo nuniko ko be teke, süsa pi no thu terie ko be teke, puorhi keke kezhü süko se vo no vo puoko ze kese kezhü la, puoe mha cho tha cho ka, mha thu tha cho ka, puokoe uko kemha mo, puoko apronkoe se no, licho lijo thu kea ki apronkoe se. Mu apron be se no, puo pi del no, puo vo kar no, kecho thuata shie. Puo nuko la no kecho thuata shie. Kemethi ze kese la mo ketuo la, keka ze kese la mo ketuo la. Puoe mha puoe se no u nuniko cho tha mo zo shie, puo nuko la kecho thu no puo apron be puo pi del no vo kecho thuata shie. Mu süki u nukoe vo no vo puo ngo kezhü ki, a ze sü, u kemenumvü ze kese la de. Jisu puo na, u kemenumvü puo na kere thuo de zhü no u nuko zo shie, puo ze phu no sü la shie. Mu süsü dio kemha ne, puo ze ze zhü ze tho no puo nou sü de ho sü kezhü ro, puoe puo to puo yo kha sü no puo nuko phua cho kha, kechoe thu zo no, puoe puo the puo mese ro, puo responsibility süko thu kea la, tha kijü ngo kezhü John Wesley mu Charles Wesley, sa ze dzüra hina hi. Methodist, puo na Methodism süsü zo shiri sede ra sü. Süsa pino puo na kemele kila cho shie, Lutherli kila cho shie, theology kephrüro, osu phrü shie, tha kijü mete bu no, uko puo na za shie kezü süsü, uko tsü kehoro süsü ngo we. O ze ka zo no puo nuko la kechothu gei ro no. Tha puo shie hiko hi rule kezü süsü ngo we. Number daro kepuo sü kenjü sa, from weeping to watering, God hears a mother's cry. O ze niko bu no, o ku niko bu no, ka sü no shie, mu ka ba cho kha, puoko cho tha be sü no kevi cho süsü no shie. Puoko cho tha be, puoko o dzü be, puoko metse kesü ro, kemenube o ze niko haka süsü enu sa shie. Mu hihie, Isaiah li sü ro zo shiri phu kezü sa sü ngo lo. O kemenube promise puo kha sü, mu verse 15 zo phu sü de. Verse 15 ro phrü kesü ro, puoe puo promise puo kha kesü, peso geinu ruopfü puo u gei ru sü. Mu razhau pie lie kevi chülie. Tsiu keviu, tsiu lie keviu ketsa chülie kemo chie. Cie, o Kemenube puo promise puo kha kesü, tha ka sü de, n bi be se n kho vü sü de, kekila moe tenü, o Kemenube jo be se n pi sü to lu ba. N ko ra süko se, puo zie kevi, harvest tool kevi. O Kemenube jo be sü no n pi sü to lu ba ho, kezü puo promise sü kha kesü sü ngo. Süla tha, o zu niko, o ku niko, niko ka kesü hihi kemethuo kemerü mo ho. Niko mhodzü mekru no kecho thu kesü hihi kemethuo kemerü me ho. Hihie puo value ba kezü, puo ma kenei puo lu kezü, niko süsü ka no, niko puo ka sü mo sü kezü, sü no ketho dze puo se, uko ki pu ba, cheli li sü ro phu sü de, cheliko tho kho ka bo no meke sü ro, kho so pengou ro phu sü zü sa. Mhidzü nunu pru kesüko, kenei nu retuo. Kemenube dze, peko ki puo sü. O mhodzü mekru zo no, o nuniko la no, cho mu mehi melo, cho tha kesü ro. Tha keno ro no, phi re la zo do shie. O mami bo, puo the puo de puo no. Puo zoka ki ro ba no, meso to lü ba kena ha gei no, zoka ki ro no ta ba. Ta ba kezü ki, puo puo sa puo dzü shie to mo no, meze za no, puo dzü vi no pa kezü ki, mi puo puo za ku kezü sü thu shie. Tedi hiko ketho. Mi puo puo za ku kezü sü thu shie. Puo za metsü mechie no puo za puo ku kesü sü ngo shie. Mu puo li sü no lü cho phu no, somi no puo kwa sü no phu a zo shie, mi puo ngo mo ta. Süla puoe kilo vo no vo, tenü no, puo ze ze no, kerchu vo kezü ki. Puoe tenü no shie kezü. Puo ze, puo nu vo mo keta la, baro ba puo vo ta zü to shiri puo nu vo mo keta la, ka no puoe kecho thu a shie. Mu süto ki sü puoe kecho thu no, Jisu ki kecho thu zo no, a nu ze vo sa ta jo, a nu di ro ta de zo no, puoe ka zo no kecho thu no. Puo nu la no, zo ka ze thu no ta keta la, puo nu la no kecho thu a kezü. Mu puoe kecho thu kea tuto ki sü, o nu süsü kita no, ta pa kezü ki, o za kol kezü, puo za kol kezü, shie kezü süsü. Kemenube ne puo kwa ta lu kezü, Jisu ne puo kwa ta lu kezü, puoe süsü shie no, puo kekha. Zo ka puo kekha no, tsü zü sa puo pa sü rei thu no ba de shie. Tedi hiko hi ketho. Di de puo zo shiri, Kemenube, o zu niko kecho, hihi. Eka ketho thu sa shi, o mhodzü mekru zo no kecho thu kesü hihie. Süla i kepuo sa puo rei, hihie waste mo ho. Hihie puo cho kenei ro no, ka kezü la, o hie, o nuniko la ka sü mo sü kezü süsü ngo we. Cho pengou ro mu tela ro. A sacred calling to the women of this generation. Kemenube kemesa ro no, o zu niko tha, uko kol kezü. Generation hito ro, uko nuniko tekie ketuo la, o nuniko phushü ketuo la, uko niko, o ze niko kol kezü, süsü sa di puoe. O zu niko vi, o tsa niko vi, o lupu niko, tsü no, o nuniko medzü no, o nuniko medzü no, tekie shü kezüko vi. Uko bu no, uko khelu pfü no, kethu no, kede no, puo threaten thu kezü ki, tsü thu sü mo la tsü pe n pi ho, tsü mo la tsü thu lo ho, no tsü thu sü mo la i hi chua pe n pi ho kezü pe sü no, puo kethu kede pe sü no, u khelu khekol zo no, pe puo kethua kezü ki. Uko bu no, khito ne rho no, u nuko la no, kecho thu no shie. Mu süsü puoe sü no, puo ma kenei tho, mu puo metha kevi tho do lu kezü shie. Ko nha tsü nu miko psychology kephrümiko pu kezü. Tha n khulu kevü za no n nu kethu sü. N nue n khulu kekevü sü thu no n dzü ze la do. Noe tenu n khulu tsüdi-o kemha no ekuo no puo metha süsü. Süsü ki ekuo za no puo metha mo zü sa, mene no puo kike puko puoe nu hode shie. Süla u khulu ekuo no metha kezü ki, mene no, mene no, puo cho be se no, puko metha kelbe, puko metha kemvitho, puko sebe, puko ki puo kelbe no, puko metha kemvitho shie. Hacü nu mi psychology program koe, süno puo sü. Süla ke, uko, u khulu khue ko, uko noise ko, hiko hi kedi be se no, kecho zübe bo, thusü mo süde tho, kezü süki süle we. Süsa, puko vo no vo, u nuniko, u thu o ba, u ze ba kezü ki. Puko rhi kezü vitho, puko zho kemenetho. Puko best manner, best behavior pe vo no, u puo ze niko ketha. Kita vo zü sa, puko picture keki bo, se no talana kezü süsi, uko sie mo sü ba. U nuniko vo no vo, u sea, u thu ki via kezü sübe se, puo to metero puo hi kemha no taro kezü sür sü no puo tela thua sü. Dibo rhi bo ro no, puo vo uko sea shi. Dibo rhi bo ro no, puo dzü mene a shi. Puo zho ketho me, puo zho ketho mo shi. Süsü study thusü mo sü ba. Uko puko behavior süko sü look beyond their behavior. Puko u thu ki dio kemha no behave thua sü. Süsü le bu me no, süsü lo la le no, puo rüpü keho dio be a sü, süsü check thusü mo sü ba shie. Puo kecho thu la me moe, puo ketho dzü phra me moe. Puo zemiko ze kemeza keta ki puo zemi bo puo la puo eka metsü kezü thu a me moe. Puo dzü tiruko, medam medu no puo zemiko bo puo eka metsü a me moe. Süko si study thusü mo sü shie. U nuniko via chokha. Uko exam roko pass chokha. Result kevi ngo chokha. U mhodzü mekru zo no puko la no cho sü no. Puko bu no vi kezü sa no vi la vol mo, vol kedo la no kecho thu no shie. Kekila moe Isaiah le sü no pu kesü zü sa. Niko nuniko la no kade, niko nuniko tsü via ho, rei tenu vi keka ze keseta de ho zü no puoe pu sü. Ketho khuthu Judamiako ye Isaiah dzü ze no uko nuniko kethu zü sa keka ze kese ho mecie. Rei to cie kabo no kere pengou sa dio kemha de, to cie kabo no kere pengou Isaiah pu kesü sa sü. Puko society-e ho ezie zütho keta la Babilon mia bu vo no vo puko menuate. Babilon miako puko menuano puko teze vo chie hie thena mia dzü thu keta süsü ngo ho. Süla keka ze keseta shi mo mu. Tenu kere ze keseta shi mo mu. Süla uko bu no, u züniko bu no, tha kasüde kezü. Kemenu be kemesa ro no, uko kugel zü sa, uko responsibility, puo sü no, u züniko pi keso zü sa. U mhodzü mekru zo no, puko rüpü keho la no kasüde kezü sü puo sü. Mhasiezü 31, khoso kerü no 31 tsü ki zü phu vo sü sa niko ngo lo. Mhasiezü 31, khoso kerü no tsü kho ki ko zü phu kezü sa. Thenu kevipfü puo ketse thobe kema süsü ngo. Mu verse meki teki ro i süsü phu sü ba. Puo nuonuoko sier puo se theja kepfüpfü keya. Tsiu puo nupfu rei puo tsheya. Thenumia kekra rei mhachü pevi philie phishü. Derei noe süko peteki vikuo. Cie, teno kevi bu puo the keze sü shie. Mhasiezü. Tha u zu boe, u zeni boe. Puo the puo responsibility süko sü shie no. Puo zho puoe li le bu me no puo rüpü la no le ketho thu no puoe ka no puo nu la no mehi melo gei a mi. Puo nu zo shierei tenu puo ze the do shie. Puo no pu zo shierei tenu puo ze the do shie. Your greatest gift to your children is not just provision, it is prayer, presence, and purpose. Tha n nuniko la no present kevitho pese puko pie sü ketuoe. Ketuo keka mhacho kiro no cho pe ma no pe puko pie kesü süsü mo we. Tha khrienyi kesa khil no pese n nuko pie kesü süsü mo we. Rei present kevitho süsü pese no n nuniko pie sü kevi süse. Puo ze ba zo no puo metha kesü. Puo n menga ki n to n yo kha pese no puo pie kesü. Mu puo bu no puo keho ro puo purpose dio shi süsü shie ketuo la keho pese no, keho zho pese no puo metha kesü. Süsü pese no n nuko kepi süse puo present keyo tho shi kezü kesiamia süno puo sü ho. Süla ke uko zuniko tha niko thu la mecie ho, thu la mecie ho, tsü no mete, kesa pe chü no mete ki puo zo. Kemenu